kar wāween in itok aolep ro rej roñjake, lale video in. Video in ej ñan kwaḷọk kōn mour eo eoktak ippān Christ jān lọkun mour eo, mour eo kar ṃokta. Im kōjeañ, itok bwe kōjeañ roñjake testimony mour in an Angelina John. Bōtab ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jouj im jillọk ijo kwōj pād ie, inaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Irooj, koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool ilo kōn juon raelepin raan eṃṃan. Ilo bar kọkūttok kōm bwe kōmin roñjake ilo online. Message eo eṃṃan kōn Nejiṃ Jisōs Kraist an kōṃṃan oktak ilo mour an elōñ armej. Āinwōt an waḷọk ilo ālikin raelepin rainin, juon in iaam ilo rainin ej pojak in bōk kuṇaan. Koṃṃool ilo kōn Angelina. Eo kwaar kōjeraaṃṃan eklejia in kake, juon eo me ej aṃ ukōte im kōjeraaṃṃan e, kōjerbale ilo jerbal in aṃ. Rainin ej pojak ñan an bōk kuṇaan im share kōn mour eo an. Āinwōt juon testimony eo enaaj kaalikkar ñan ro rej kobatok ilo mejatoto ñan roñjake ilo ālikin raelepin rainin. Letok meḷeḷe im jeḷāḷọkjeṇ, ñan eo tata kwōn letok kajoor im peran ñan kōm ilo am naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃani program in ilo aṃ. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Okay. Āinwōt ami reitok im lale ijin, ej juon program eo ekāāl ñan eklejia in ṃōttami ilo, ilo bar pen ko le Full Gospel Church. Im, eta eo Ryan Tibrong, āinwōt ami lo ilo screen in, ña ij juon senior pastor ñan eklejia in ilo Hilo. Kōmij located ilo Hilo, ilo Big Island. Kōṃṃane jerbal in Anij ijin. Ami reitok ñan tūrejet, ej Angelina John. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk bwe en introduce e ñan koṃ kajjojo. Iọkwe ñan aolep, ṃoktata kaṃṃoolol Anij Jemedilañ kōn juon raelepin eo eṃṃan. Kaṃṃoolol e kōn kōjparok ko an, kōjparok an ñan kōj kajjojo im jab jeṃḷọk jān iien ñan iien. Rainin wōt kaṃṃoolol rikaki in jema, an kōtḷọk bwe iien in ej juon iien eo im kōmro ej itok im kōṃṃane iien in interview in. Ej juon men in ṃokta ej būruō, bwe in maroñ in juon ṃōttan ilo raelepin rainin im tok im kwaḷọk kōn mour eo. Bwe, āinwōt an rikaki in ba, eta in Angelina John, ña ij 25 aō iiō, im ña ij jukjuk im amṇak ilo Hilo e, im ij juon CA ilo Full Gospel Church. Koṃṃool Angelina. Ak āinwōt ami jeḷā im lo iiō, jān ledik in kwaḷọk kadkadin. Ij kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an. Angelina ej kab juon ledik eo ekar ḷotak ilo mour in jetōb ilo jejjo allōñ remootḷọk. Inaaj bar kōtḷọk ñan e bwe kwaḷọk ñāāt eo ekar ukōt mour eo an, ta eo ekar kōṃṃan bwe en maroñ in kōṃṃane decision in. Im itōmak ke enaaj jipañ aolep ro roñjake bwe experience eo an ikijjien an kar itok ñan Irooj. Angelina, wōnṃaanḷọk. Ṃōn, koṃṃool. Ilo kar aō jino in itok ñan Hilo in im mour ilo aō make iaō im ettoḷọk jān baaṃle eo aō, ikar itok im mour ilo juon mour eo ejebwābwe. Ilo aō kar itok im make iaō, pād ilo jikin jikuuḷ, ekar jako aō itok ñan jikin jar. Iien eo ij pād ilo Mājro aolep iien ij pād im jar. Ak iḷak tok im ettoḷọk jān baaṃle eo aō, ak ij kajekdọọn iien ko me reḷḷap men in kaleḷḷap ñan Irooj ilo raan in jabdewōt ko. Ikar juon armej eo im oktak. Iar ñan oktak mour eo jejjab pād jikin jar. Ij kōṃṃani men ko rej jab eṃṃan im kabuñbūruon Irooj. Im ikar lo ke ejjab aenōṃṃan. Aenōṃṃan eo ikar tōn an im ikar lo ke iar jab lo ke. Im eto im to mour eo an, mour bajjek. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe kōn karōk im plan ko an, ekar kōṃṃan bwe ledik ko jatū kioon, en ke itok im jikuuḷ ilo ijin ilo Hilo in, im jān iien eo ear tok jar bōk jino, rọọlḷọk im jibadekḷọk jikin jar. Im ilo aō kar pād im niknik im etal ñan jikin jar im kobaḷọk ippān eklejia eo, aolep Jabōt, iar lo ke mour ko aer ro im rej mour ñan Irooj. Eḷap aer eṃṃan im oktak jān mour eo ij pād ie. Aolep iien ña ikijoor etal im jar ij kalimjek an. Wōr juon jemaroñ bajjek ippān doon im epaake doon ilo mour ko ad āinwōt juon eo, juon eo mejatoto ekōṃṃan bwe en jān kōṇaan, jab unin ettoḷọk jān kar ro im oktak mour ko aer ej in kōj. Im oktak eo eo ej kōnke eṃōj aer leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Erreo ej rej jino mour ko aer ej in mour eo ej pād ie. Im men in ear kōṃṃan men in an, āinwōt kar wōr juon kōṇaan eo ilo būruō, kōṇaan bwe in mour āinwōt er. Bwe ij lo ke mour eo aer ej in ṃanit im ejjeḷọk. Im lukkuun kar kōṇaan eo ekar pād ilo būruō ke ekar wōr jān men in bōbrae. Ilo kar mour eo iar pād ie, ekar jab juon mour eo ejiṃwe im ekar jab lukkuun, a lukkuun pen Ak kaṃṃoolol Irooj bwe kōn plan eo an, eñeo, ālikin New Year eo, ikar leḷọk mour e aō, iar bar leḷọk juon kōttan. Leḷọk mour e aō ñan Irooj. Iar talimjea im pād rikaki eo ej kajjitōk. Mour eo ej juon ṃōṇōṇō in tokun. Wōt mour eo an, leḷọk mour e aō. Iar bōk tarrin kajjitōk eo etto kajjitōk ilo būruō karraan ko. Iba eñin, eñin eo in Irooj ear kar leḷọk mour eo an. Leḷọk juon kōttan ilo juon mour eo. Ilo ālikin New Year eo, jabdewōt ko, jabdewōt ko. Im eo iar bar kōrā juon armej eo, lukkuun kaṃṃoolol Irooj bwe jān tōre eo ñan kiiō, ij lo ke mour, aenōṃṃan eo iar toktak, eñin. Mour men ko an, mour men ko an ko ejjeḷọk rej jab aorōk ñan mour e aō kiiō. Kaṃṃoolol ñan baaṃle in ak rikaki rein im aolep rein im aolep eklejia, ro member ro ilo eklejia eo. Mekarta jaar mour ilo juon mour eo me ej in kar jiṃwe ṃaan in Irooj. Raar kwaḷọk support ko aer im kwaḷọk naan in rejañ ko. Jab bōjrak aer kwaḷọk ke rej yokwe kōj im rej kiaakā kōj im Irooj eḷaptata ej yokwe kōj. Im eḷap men in aō kaṃṃoolol, kaṃṃoolol Irooj jān men in aō. Amen. Koṃṃool jikōṇaan letok jidik insight in kar experience in aṃ ak kiiō. Āinwōt ad eñ jeḷā ke eṃōj aṃ eḷḷā jān mour eo kar ṃokta. Kiiō juon in mour, juon in mour ekāāl, juon in experience ekāāl, juon in new journey ñan kwe. Im baj ṃōk kwaḷọk ṃōk jidik ikijjien aṃ jeḷā kake ta oktak eo kwōj lo ie ilo juon mour ekāāl ilo Kraist. Āinwōt naan ko an Anij make ba ilo bok in Korint ke jabdewōt eo ej pād ilo Kraist ej erom men in kōṃanṃan ekāāl. Im compare mour eo ṃokta ñan mour in kiiō me ekāāl ñan aṃ mour kake kiiō. Ewi wāween aṃ ilo kalimjek kiiō men kein, eḷaptata mour in, ej juon ḷọk ke ewōr ke oktak baj ilo kain kein, ej bōk aṃ bar jipañ aolep rein me rej roñjake, ren ej bar jipañ eok. Koṃṃool. Aet, amen. Aet, elukkuun ḷap oktak, lukkuun, lukkuun, lukkuun ḷap oktak. Men eo, meñe ta ij kab kar lukkuun, ij lukkuun rūttoḷọk ilo mour in Jetōb āinwōt ke ij kab baj lukkuun mour eo. Ak oktak ko relukkuun pakatkat aer wōnṃaanḷọk. Elōñ men ko im ij wōr kōṃṃani rej jab kain eo rej būruō ak ālikin aō wōt mour eo. Ij itok wōt im kōṃṃani men ko me rekōṃṃan ṇe kiiō, baaṃle in aō, ro nukun. Ñan wōn joñak, eṃōj aō kar bar, kōmij, eṃōj aō kar bar kwaḷọk ilo testimony ko aō ṃaḷoeḷap. Ak eo kein kajuon ej ilo ilowaan baaṃle in aō. Ewōr lukkuun kōjoor iien ko ejjab eṃṃan aṃ men kōmij wōt ippān doon. Ña eo ij lale jinō im jatū im nejū, ak ejjab kōjoor, elukkuun kōjoor dik aō leḷọk aō iien ñan er bwe ij prioritize men ko me ejjeḷọk tokjāer. Ak ālikin aō leḷọk mour e aō ñan Irooj, iar jeḷā wōn ro im ta ko ij aikuj likūt iṃaan men ko kōn jān men ko an, men bajjek. Bar kein karuo ilo jikin jerbal eo aō. Ña ij juon eo im elukkuun ḷap oktak ba ñe ejerbale aō, ejjeḷọk juon eo ej tok im bar kōṃṃani bwe ij jab tōre armej ro kōn aō tok im jibwe kein jerbal. Ak ālikin aō bar jabaj, ālikin wōt mour eo, mour eo ekāāl, ij lo ke eṃōj an peḷḷọk kōmij, eṃōj an peḷḷọk būruō ñan aō jab ñan aō kōtḷọk bwe armej ren tok im jipañ eō im in jab kalimjek er ilo juon wāween eo me ilukkuun ḷap aō judge er bwe, im ba, bōlen in kapeḷḷọk būruō im ba ke aolep armej ke ejjab āinwōt aō ḷōmṇak ke. Aolep armej reṃṃan. Ak kilen aṃ kalimjek er ej kōṃṃan men in an pen aṃ jerbal. Jej bōk leḷọk aer bwe chance in kwaḷọk bwe ren maroñ jipañ eok. Bar ilo bar wāween, bar ilo juon men. Elukkuun, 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 elukkuun ña kañōleḷeḷe joñan lukkuun lañ. Elukkuun lo aenōṃṃan eo me elukkuun. Ejjeḷọk kiiō drama ko me rej lukkuun ejjeḷọk tokjān. Elukkuun aenōṃṃan kiiō. Mour eo aō, jerbal, family eo aō, Irooj, eklejia eo, men ko me rej wōnṃaanḷọk eō ilo mour in. Kaṃṃoolol. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk ñe ejjañin ṃaan. Elukkuun eṃṃan, elukkuun kiiō āinwōt ij ba eḷapḷọk aō jeḷā iọkwe im kōttāik eō. Kōttan bar respect e jet armej. Kōn wāween ṃakūtkūt in kōnnaan. Ḷōmṇak kijenmej. Bwe elukkuun kar ejjeḷọk kijenmej ilo mour eo aō. Ñe ij ba, eṃōj, ñe illu, illu. Ak kiiō illu eo ej itok im mour in jet bwe aō ej ba, a, joḷọk illu ṇe, ejjeḷọk tokjān. Elukkuun eṃṃan kiiō. Kaṃṃoolol Irooj. Ai, kaṃṃoolol Irooj. Bwe kiiō jej wōn kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ lo bajjek in experience ṇe aṃ kōjekan kiiō mour in ekāāl compare ñan kar mour eo ṃokta. Āinwōt an waḷọk elōñ men ko kwōj tackle ijin, āinwōt ikijjien kar mour eo ṃokta ñan mour in compare eḷap an wōr, eḷap ṃokta. Kōnke jet iaan, jet iien elōñ kijen armej rej kajjitōk ñan ad mour ñan Irooj im āinwōt an kwaḷọk e. Jet iaan men kein im iaan bōk jikid ilo mour eo aṃ. Ijin mej. Eḷap jet iien kwōj illu, illu aetok. Kiiō eor oktak ilo mour eo aṃ. Im ña ij tōmak ke ro rej roñjake ren bar, kiiō maroñ in lo ijin side eo juon. Āinwōt side in me an ri Kristian. Ijellọkin bwe ren bar lo ri Kristian im jaje er kōn wāween ad mour ñan Anij. Kwaar pād ijo. Im kwaar experience e wāween mour eo ṃoktaḷọk ak kiiō juon in mour ekāāl. Ekar ñan kajin pālle eo, another ball game. Juon in bar juon game. Kwō kar pād, pād jet ikkure bwe ikkure ak jerbal ñan Anij. Im eḷap ar ṃōṇōṇō bwe kwōj bōk kuṇaṃ ilo jerbal in an Anij. Kwō maroñ ke bar share jidik kiiō kōn wāween aṃ pād ilowaan eklejia? Ewōr ke jet ippān ko me rej jipañ eok im ḷōñḷọk eok im kōketak eok im karūttoḷọk eok? Im kōnke jet iien armej rej ukeḷọk im ḷọk ukeḷọk rej bōjrak wōt im ba, okay, ta in baj ñan eō, what's next for me? Ilo aō wōnṃaanḷọk ilo jet. Bōjrak wōt ke ijin ke ta in wōnṃaanḷọk ke, im āinwōt juon eo me ej eddekḷọk ilo jerbal an Anij. Kwō maroñ ke share jidik side kaṇ aṃ rūttoḷọk ilo jerbal in an Irooj? Aet, aet, eṃṃan. Bwe jeḷā ṃōttan kajjitōk ko aō ilo ālikin aō kar uweḷọk, ij ba, kiiō ta eo Irooj ej expect e jān ña ke ta eo ij aikuj kōṃṃane jān kiiō ṃōṇōṇō. Ij leḷọk wōt mour eo aṃ eṃōj irreo, im eṃōj ke ta. Ta jerbal ko ioon laḷ in āinwōt juon ri Kristian ak āinwōt juon CA? Innām elōñ ro ij kar kajjitōk ippāer ñan kiiō im ij wōr kajjitōk ippāer. Ta eo ij aikuj kōṃṃane, ta eo ij jab aikuj kōṃṃane? Bwe ilo kallimjek mour eo an juon, ilo kar jijet ilo jea ko lik ilo iien jerbal. Im kallimjek tok mour eo an juon ri Kristian, juon CA in Full Gospel. Ilo kallimjek e, elukkuun juon mour eo im elukkuun jān kōṇaan ko ij ba, ta eo kwō kōṃṃane, ta eo jej aikuj kōṃṃane? Im men ko ij katak e, jej aikuj mour kōn naan ko an Irooj. Bwe kwōj jeḷā ta eo eṃṃan jān nana. Ejjab kōnke jej ba eṃōj ad uweḷọk mour ad erreo. Jej aikuj tok im kōṃṃani men ko me rej kabuñ būruon. Bwe kwōj roñjake, roñjake ta ko rūkaki ro ad rej ba. Bwe kwōj jeḷā riiti naan ko an Irooj im lale im kōṃṃani. Ejjab riiti wōt im jeḷā im jab kōṃṃani. Ṃokta jān aṃ kōṃṃane juon men, ej ṃool ke men in? Jen jab kōttar. Āinwōt eṃṃan ak enana. Jen lukkuun jeḷā ke naan ko an Irooj ṇe ej ba ejjab jikin, jen jab kōṃṃani. Im bar juon wāween, elukkuun jej aikuj kajjitōk ippān rūtto ro ad, rūkaki ro ad ke ba er ñe jej jab jeḷā im meḷeḷe ke jet men me jej jab bōk, jej aikuj jeḷā. Ilo aer dekḷọk ilo eklejia, ilo eklejia eo jej pād ie. Ilo ke armej relukkuun, elōñ armej ro im jān juon ṃōj, bwe jej jaje kōj, bwe ren ba, o, āinwōt etan oktak iuṃwin juon raan. Kar armej ro iiō, raan iiō ekwe im kajju oktak. Im ejjab kōnke jej pretend, ejjab pretend ñe jej kōṃṃane bwe jej kabuñ būruon. Im meñe elōñ iien ejjab pidodo, ak jej aikuj kōṃṃane bwe jaar leḷọk ilo jerbal in jej aikuj mour ilowaan kōḷmānḷọkjeṇ, kabuñ būruon. Kōṃṃani men ko reṃṃan, āinwōt aṃ kijoor ba, karmejjete kōṇaan ko an laḷ in. Karmejjete kōṇaan ko ad kōtḷọk bwe jet ko jar jar in tōt kōj. Im ilo ad kōṃṃane, jen ilo mour eo, jen ilo an ukōt. Ukōt kōḷọk im eṃṃanḷọk. Aolep rej jipañ doon ilo eklejia in, men eo lukkuun eṃṃan in. Ilo iien ad ṃōjṇọ jej roñ an rūkaki rein ad im ri tōl rein ṃōttad kajjitōk ej aolep kain. Im men eo lukkuun support eo me jej jab maroñ in kar lo ilo tulip. Eñin jej lo ilo an eklejia in. Men eo lukkuun eṃṃan bwe ej jipañ kōj, āindein ḷọk ejjab ilo mour in kanniōk bōtōktōk wōt ak barāinwōt ilo mour in jetōb. Im ḷap aō kaṃṃoolol Irooj ilo eklejia in. Kōj eo ej kajjojo. Kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool kōn aṃ share. Jet iaan men kein kōjeañ ej roñjake jān ippān bōlen jet rej jab lukkuun meḷeḷe, āinwōt an ba katak naan in Anij ej pād ilo iien jar ko me katak, ñe ej wōr iien katak kōn Baibōḷ. Im bōlen elōñ jet ri Kristian rej kōjekdọọn kijjien men in me āinwōt aō ba kain ṇe me ej kab jino e, ak kwaḷọk letok, elukkuun eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki bwe ñan jet ke remaroñ ḷōmṇak ukeḷọk wōt im ej pād kapilukkuun in. O, jab kōṃṃan jabdewōt, enjoy eṃōj aṃ ukeḷọk. Ak jejeḷā āinwōt aṃ roñjake, jān experience ṇe aṃ make, itok im katak naan in Anij, roñjake naan in kapilōk jān ri tōl ro ilo eklejia, bwe advice ko reṃṃan ñan aṃ eddekḷọk im pād ilo iien jar. Men kein jiṃor jej lo ke relukkuun jipañ eok ilo aṃ eddekḷọk ilo jerbal in an Anij, eḷaptata ilo mour in jetōb. Eo juon eo me ekāāl ilo jerbal in. Im ña ij tōmak ke rein me rej roñjake, elukkuun jipañ er ilo aṃ share insight jidik kōn wāween aṃ eddekḷọk ilo jerbal in an Anij. Ñe kiiō kōjro bar juon kajjitōk kōn juon men jej lale āinwōt juon elōñ iaan ri Kristian ro me rej kab baj ḷotak ilo jerbal in, rej wōnṃaanḷọk wōt im kōṃanṃan an kile an Anij, rej kōṃṃani men kein im kwōmaroñ ke bar share jidik ikijjien aṃ kalimjek kiiō, ejjeḷọkin bwe naan wōt eklejia, kiiō āinwōt juon kōṇaan. Ewōr ke kōṇaan ñan reach out im jipañ ro jet, reach out im kwaḷọk kōn Jisōs. Men kein rej ke waḷọk ilo mour eo aṃ. Āinwōt ad loi rainin, kwōj kōṃṃani elōñ video, rej jipañ armej, elōñ comment ko jej loi, elōñ like ko. Im ijeḷā armej rej roñjake im rej tune in, rej roñjake ilo video kein aṃ. Kwōmaroñ ke share jidik ta in ej kōṃakūt būruōṃ bwe kwōn kōṃṃane ijin eṃṃan tata ñan Irooj. Ijeḷā ñe ear bar jet ke renaaj kar ba, ekwe ejjab aō jerbal bwe elōñ rūkaki kain kein. Ak kwōmaroñ ke share ta eo ekar kōṃṃane. Bwe āindein. Koṃṃool. Koṃṃool. Eṃṃan, men eo ekwe, men eo jinoin tata ekwe ḷap, ak kar itok bwe kate bwe ijjab kijoor, ij bwe kōjerbal social media im kain kein, Facebook im men kein. Ak ijjab kijoor share naan in Irooj. Ijjab kijoor bwe, eḷap aō kijoor bar ña eo juon ij jijet bajjek im scroll ilo Facebook im kalimjek rūkūttan ro rej share naan kein an Irooj. Elukkuun kijoor lōñ ḷōmṇak ko rej jab eṃṃan rej kōṃṃani ba rej share ak rej ṃool ke rej jab mour ñan men kein rej share. Kain kajjitōk ko me rej pād. Ak elukkuun aō kar ukeḷọk. Lukkuun juon kōṇaan etok ilo būruō bwe in ba, etke ij jab baj tok im baj share naan kein an Irooj ilo ñan aō kōjerbal platform in Facebook bwe eṃōkaj an tōpar armej ñan aō leto letak naan in Irooj. Meñe ij jab ten kwaḷọk ak ñan tok im share testimony, share eoon ko jān Baibōḷ. Kōṇaan in ej pād ilo būruō im ilo ruj tok in jibboñ āinwōt eṃōj an men in kiiō bwe in share eoon jān Baibōḷ. Bar ṃokta jān aō kiki in jota. Bar in ṃokta ilo lukkuun pen juon raan ñe ij pād, ikijoor pād im bajjek jerbal im ḷak bō juon eñjake āinwōt jetōb ej kōṃakūt eō bwe in tok im kab tok jet eoon im share bwe ijeḷā ke juon eo armej, aolepen eoon ko ilo Baibōḷ jemaroñ relate ñan mour kein ad. Im ñan kakajoor kōj bwe ña armej kanniōk im bōtōktōk, elōñ iien ikōn bar ṃōjṇọ. Ṃōjṇọ ko me rej tok im kōṃōjṇọ kōm, mour kein ad. Ak ilo ad kalimjek naan in Anij, elukkuun jipañ kōj. Ñe kwōj ṃōjṇọ ilo mour in jetōb bwe wa ijo eṃṃan tata ñan pukot jipañ naan ko an Irooj. Jillọk im jar barāinwōt. Eñin kōṇaan eo aō in ij jab kar jeḷā ewōr ke ilo bōd ilo men kein ij kōṃṃani ilo tok im share. Ak ilo roñjake naan kein aṃ rūkaki ke kwōj ba eṃṃan. Jej jab aikuj kōttar ta eo rūkaki eo ad ej ba. Ak ñe jej lo bwe ej juon wāween eo me ej jipañ kōj tōpar armej ro nukud im ṃōttad. Bwe jejeḷā ke rej roñjake eok. Elōñ jet remaroñ lel aki, ak eñin ejjab jerbal eo in ke, en lel būruon armej ro ren tok. Kot ren. Jekōṇaan bwe ren. Ṃōttata ilo raan kein. Aet. Aet. Koṃṃool tata. Elukkuun eṃṃan. Bwe kwō bar share wāween in bwe jet rej jab kwaḷọk im jekōṇaan bwe ren bōlen jet eo raar kajjitōk kake rej lukkuun kiiō ilo ta eo ej influence eok kwōn kōṃṃane ñan Irooj im. Āinwōt ad roñjake kōmeḷeḷe kein aṃ, ejjeḷọk kōtmāne. Im āindein ilo jerbal in ad. Jej meḷeḷe eo plan an Anij ñan kōj. Bar ña make ikar bar bwilōñ. Ña ij kōnono, āinwōt aṃ ba, ij jen kwaḷọk kōn Irooj ilo ad jab kōtḷọk wōt bwe ri kwaḷọk ro ren kwaḷọk kake bar kōj, āinwōt ad kar lo jinoin video ṃoktata. Ij jab bwilōñ bwe in, āinwōt bwilōñ kaṇ me, bwilōñ kaṇ ej side ñan ro. Āinwōt ij bwilōñ bwe kōn ke āinwōt aṃ ba ej kab kwōj jañin kar bōk kuṇaaṃ ilo men kein. Im ijeḷā ke men kein ke, kōṇaan kein ke rej jab itok jān kōj armej, rej itok jān jetōb an Anij. Im koṃṃool kōn aṃ allow e Jetōb Kwōjarjar bwe en itok im jerbal ilo kwe. Kōjerbal eok bwe kwōn juon an Irooj tool in jerbal. Im āinwōt ad eñ meḷeḷe ke elōñ men ko Angelina ej post i ilo mejatoto kwōj loe, ilo koṃ kōṇaan aloje jouj im lale page eo an. Im barāinwōt jenaaj bar ṃōṇōṇō in share video in ñan aolep ro rej roñ. Okay, Angie, koṃṃool kōn aṃ share kōn meḷeḷe kein. Joḷọk bōd kein in kain ṇe kōjepḷaak likḷọk kōjro ñan iien ko kwōj ri. Joḷọk. Compare ñan iien eo ej wōt an kar, eo ej wōt aṃ share, kar juon kōtaan eo itok ālikin aṃ kar juon good news im kwōnañin tōpar iien kar bwe kwōn kiiō jerbal ñan Irooj ilo, āinwōt juon reminder. Ak jet kein iiō ko kar miji ilo kōtaan kein. Baj ṃōk bōk likḷọk kōjeañ ñan tōre in me ko kar juon eo me ekar good news wōt. Ewōr ke men ko kar ij tōmak ke enaaj bar jipañ ṃaṃa im baba ro rej roñjake ilo aer leḷọk, ajjeḷọk ajri ro nejier bwe ren ilọk ñan jikin jar? Jet rej kōjekdọọn e ak kwe eo me kwō kar baj good news, kwōjeḷā experience in. Ilo aṃ ilọk im bōk ledik ro jatū im ilọk ñan jikin Sunday school, ewōr ke men ekar baj jipañ eok ilo iien aṃ good news? Āinwōt ad lo ikiiō ke kwaḷọk rūtto, ijeḷā ke naan in Anij ekar jab ilọk jān kwe. Ekar pād wōt ilo būruoṃ ṃae in eo, kōṃṃan aṃ kāālōt bwe kwōn bar jepḷaak tok ñan. Ekwe baj ijin ak bōkḷọk ṃōk kōjeañ ñan in me kwōj juon kar good news, ewōr ke aṃ naan in jipañ ñan ṃaṃa im baba ro kab ewāween aṃ kar bōjbōj jeraaṃṃan ko jān aṃ kar ilọk pād ilo jikin Sunday school? Aet. Ilo kar dik, juon dik jidik dik ilo bok in Rairōk. Tōre in Full Gospel Rairōk. Elukkuun kar juon men eo elukkuun kar itok ilo iien eo aolep Jabōt, ij jab aikuj miji juon iien Sunday school. Ña ij bōk ledik ro jatū kōmij wokḷọk, jet iien ña wōt ña ij wokḷọk im tōl ñan jikin jar eo. Im meñe ta eo ad dik im rūttoḷọk ilo juon baaṃle eo me ejjab aenōṃṃan aolep raan, elōñ iien, ej itōn, elukkuun, eḷap bōd. Memory eo aō eḷaptata ilo baaṃle eo ke, an jinen jema kijoor tōre ko. An jema kijoor ṃanejin eo, im men ko me rej jab eṃṃan. Ak āinwōt juon eo me ad dik im rūttoḷọk ilo juon baaṃle rot in, ikar kōṇaan bwe mour eo an oktak, im oktak im ejjab āinwōt in. Im ilo ej jibadek kijoor jikin jar ko. Jen ba raan in jade ej itōn aolep raan ejjab aenōṃṃan kapijuknen in eo. Ak eḷak tok raan in Jabōt, elukkuun ṃōṇōṇō būruō bwe imaroñ in, āinwōt kar Jabōt ke juon raan eo me imaroñ ko jān ṃwiṃō, imaroñ tale jān ṃwiṃō im tōl ñan jikin jar eo. Ej juon jikin eo me inaaj pukot aenōṃṃan. Elukkuun eṃṃan. Ij būroṃōj ilo ṃwiṃō im ḷọk iien jar, tōl ñan jikin jar, elukkuun al im nōbar Irooj im katak kōn katak ko an Irooj, naan ko an Irooj, elukkuun jipañ eok. Aenōṃṃan, aenōṃṃan ilo Jabōt. Ḷak bar jepḷaak ñan kapijuknen, ebar raotok ñan ejja wāween eo. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe meñe ta men ko raar waḷọk, im ejjab juon iien eo epidodo. Ilo tōl ñan jikin jar eo, rikaki ro aō rej jab meḷeḷe kōn ta ko rej waḷọk ilo kapijuknen. Im ejjab kijoor, āinwōt ekar juon men eo me elukkuun, āinwōt juon men in aō joke, bwe ijeḷā ke āinwōt juon ajri ej aikuj pād ilo juon kapijuknen. Aenōṃṃan, an jinen jet example ñan kōj ṃae in jet. Ak ilo etan an jikin jar ij katak kōn naan ko an Irooj im ebaer kar jipañ. Im aolep iien ñe rej ba ewōr ñan men in aikuj, me ñan ta ijjab kōjro kwaḷọk ilo juon ainikien eḷap bwe ij jo kōn bwe ij jar kōn baaṃle in aō bwe Irooj en kaenōṃṃan kōm. Ak ikijor bale būruon ikijor jar. Bwe ilo ad pād jikin kōtnoj ko, rikaki ro rej katak kōn jar im ilo ad men in ej jeḷā bar jar. Im elukkuun kar juon mour eo me eṃṃan, ilo ikijor kure ippān ajri jidik ro rej jab tok ñan jikin jar. Ilo men ko rej jab eṃṃan rej kōṃṃani im jān iiō ko rej jar jeḷā ta eṃṃan im nana. Bwe jikin kōtnoj ko rej katak kōn jeḷā bwe ewōr ke eṃṃan tok iien kaṇ ejjab iien ko relukkuun. Rej katak jān in. Im kaṃṃoolol Irooj kōn mour eo. Kaṃṃoolol kōn mour an baaṃle eo. Bwe ilo aō kar dik im rūttoḷọk, iar ilo juon, iar pād ilo juon mour eo me ejjab aenōṃṃan jān iien ñan iien. Ak in, in rūtto im ej juon men in rej dikḷọk im katak jān in. Jeḷā ke in jab mour ilo mour eo iar dik im rūttoḷọk ie. Ak juon in aō iien, chance in aō ukōt mour eo im ro nukū, ro jatū, ro nejū. Im men eo eban juon mour eo eṃṃan ñan juon, utuwa ñan juon mour eo eṃṃan tata. Ajri ro rej rūttoḷọk, kwaḷọk er ñan jikin jar ko. Bwe ijo eo elukkuun katak ko reṃṃan rej pād ie. Kwōj jab dik im rūttoḷọk wōt bwe kwōn katak kōn jikin jikuuḷ ko. Kwōj bar katak kōn mour ippān mour eo eṃṃan. Im kōṇaan eo bwe ñe ewōr nejū ajri, ak ñan mama im baba ro me rej kajjioñ in bōbrae ajri ro nejier jān etal ñan jikin jar. Koṃij kōtḷọk er bwe ej jikin eo elukkuun, koṃaroñ jab jeḷā, ak ajri eo nejū me emaroñ, nejū jeḷā jino etal, kōṇaan eo elukkuun nejū jeḷā pād ilo būruon etal ñan etal. Elōñ katak ko reṃṃan rej katak. Juon mour eo eṃṃan tata. Im naan in rōjañ eo, jab dāpij er bwe jeḷā ta eo ilo jikin jar eo, jeḷā naan ko an Irooj. Ilo men eo rej ba eo. Jab dāpij er, kōtḷọk er. Amen. Koṃṃool Angie kōn aṃ share kōn tōre. Make juon emotional ñan eok ak ijeḷā ke jab nana. Āindein, ikijjeen men kein. Ikōṇaan bar errā ippām ke, ikar bar āindein, baaṃle eo bar jeḷā oktak ñan jeḷā ḷap eo jinōm eo bar. Ak kaṃṃoolol Anij. Ilo jikin jar ijeḷā ke juon jikin kone ñan kōj kaenōṃṃan. Āinwōt aṃ roñjake an Angie kōmeḷeḷeiki. Juon jikin eo me armej rej maroñ bōktok inepata ko aer. Even ajri. Naan eo, even ajri. Im ña ij bar kaṃṃoolol bwe ikar bar juon Sunday school. Ijeḷā ke ejjeḷọk jikin eṃṃan im jemaroñ itok koba ie im lo aenōṃṃan ie, iṃōn Anij. Im ejjeḷọk. Pād eo etal ñan jidik ke āinwōt an kar David ba iar ṃōṇōṇō ke rej ba ñan eō jen ilọk ñan ṃwiin Irooj. Jen wōt tok jān men kein me rainin jej experience. Jekar roñ aer koti ak kiiō jej nañin experience. Koṃṃool Angie, kōn aṃ share eo. Āliktata im ejjab āliktata, ikōṇaan kōtḷọk iien in aṃ. Eḷaññe ewōr men kwōkōṇaan ba. Ejjeḷọk aō kajjitōk. Ñe ewōr men kwōkōṇaan ba ñan mejān laḷ in. Ñan aolep ro rej roñjake video in. Tune in im roñjake aṃ kōnnaan, ewōr ke men kwōkōṇaan share ñan er. Iien in aṃ. Eṃṃan. Elukkuun lōñ men ikōṇaan ba ke ñan likūt ilo naan jab jeḷā ḷe men ba jeḷā ke in kajjitōk. Bwe men eo jinoin tata ilukkuun jeḷā im maroñ kaṃṃoolol ke Anij ej Anij in yokwe, ej Anij in uwaak kajjitōk. Āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, iar dik im rūttoḷọk ilo juon baaṃle eo me trouble aolep raan. Im ilo aō kijoor jibadekḷọk jikin jikuuḷ ejjeḷọk aenōṃṃan. Ij ruj in jibboñ inepata, būruō eddo kōn men kein rej waḷọk ñan baaṃle in. Ak ikar jeḷā jar, kijoor jar im ba Irooj en jipañ baaṃle in. Kōṃṃan bwe jinem jemam ren yokwe doon. Ren yokwe doon im kōṃṃane juon waanjoñak eo eṃṃan ñan ña im ro jeiū jatū. Bwe ilo ameañ kar pād ilo ṃweo iṃōm, juon eṃ jidikdik, kōmeañ jiljino ajri im jinem jemam, im mour ear jab pidodo bwe baba wōt ej jerbal, mama ej jab jerbal. Kōmeañ ij jikuuḷ, ak ij jab jeḷā, o, ijeḷā kiiō, ke. Meñe ekar lukkuun pen iien jekar kijoor etal ñan jikin jikuuḷ, jej jab ba. Ellikjab ad etal ñan jikin jikuuḷ ke ejjeḷọk wadwad. Ejjeḷọk ad jāān ñan ad taxi. Ejjeḷọk an mama im baba jāān ñan letok wōṇāān kijed ṃōñā. O, jej kaṃṃoolol Irooj bwe ekar kake aikuj ko ad. Meñe ear jab tokjān bajjok an kinedin kōmij ḷọk elōñ ro im rej jipañ kōj im wāween ko rej jipañ kōj. Im ilo iien ko repen jej jar, jar bwe Irooj en jipañ. Ilo pād ilo jikin jikuuḷ im roḷọk ñan kōj, ej jikuuḷ ñan bwe in katak ñan iien jikuuḷ ko, ejjeḷọk jikin katak bwe ejjab aenōṃṃan kab ijikuuḷ ñan ewaḷ. Im jet iien ijjab katak etal im jikuuḷ iien teej ko. Men eo eṃṃan tata im ilukkuun ṃōṇōṇō kake ippān ke, aolep iien teej ko ij ilọk im jar. Iar lukkuun likūt aō kōjatdikdik ilo mour eo ke men eo enaaj jipañ eō, ak eo enaaj jipañ eō, Anij. Meñe ta ijjab katak im etal im jikuuḷ, ak etal ñan jikin jikuuḷ eo ṃokta jān iien teej ko, ij ilọk im jar. Ikijoor ilọk im jar ak iban ba, inaaj baj wōt teej, teej in bwe Irooj, Anij Jeova ej jino inepata. Enaaj jipañ eō. Im elōñ iien ilukkuun kwōle in raelep, ejjeḷọk wōṇāān kijō ṃōñā, elukkuun kar pen mour. Ak ij kaṃṃoolol Irooj bwe ekar jipañ. Im eñin ij pād ilo kiiō ij pād ie. Im elōñ kar aikuj ko aikuj eo jar im kajjitōk. Bar ikōṇaan bwe en ḷak rūttoḷọk mour eo aō en mour āinwōt in. Im kain eo, im kain eo. Eñin ij lo ke kōṇaan ko ilo kar būruō im mour eo ke iar kōṇaan mour ie. Eñin ij pād ie kiiō. Im ekar bōk iien im ikar mour in juon sip eo ej bwe ilo jejjo iiō. Kaṃṃoolol Irooj bar wōt ṇa ro ñan kōrọọltok eō. Eñin ij pād ie. Mour ippān ro im rej iọkwe eō im kea kōn. Elukkuun eṃṃan, ikōṇaan ba ke ñan ro im rej kajjitōk ilo būruō eo reṃṃan ba, ipoojak ke, ak imaroñ ke mour ilo mour in oktak. Ta eo iaikuj kōṃṃane? Ewōr ke kajjitōk ko ej bwe ijeḷā ke kar bar āindein ña ṃokta jān aō leḷọk mour eo, iar kajjitōk. Ta eo iaikuj kōṃṃane? Ipoojak ke ñan leḷọk mour eo? Kwōn ṃaanḷọk, kwōn ñe kwōj kōle ke iien eo in ñan kwe, kwōn leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj im kajjitōk kein. Bwe ñan kwe ke jet bwe en tōl eō. Meñe enaaj leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, eo enaaj tok im tōl e mour ṇe. Kwōnaaj lukkuun surprise ak kwōnaaj ba, o, kwōnaaj ba ña eo ikar ruṃwij. Kwe eo kwaar ruṃwij in leḷọk mour. Im kwōnaaj itok ñan Irooj, kwōnaaj oktak ko reṃṃan. Kwōnaaj lukkuun lo juon mour eo lukkuun eṃṃan. Im eban pidodo, ak ewōr ro im rej jipañ eok. Eñin jar eo aō, bar tata jar kōn mama bwe, mama im baba. Im ro jeiū im jatū bwe, ijeḷā ke mama ear juon Solomon, ak ear bar juon ri Kristian. Im ilo an kar, bar kar dik rūttoḷọk ippān, elōñ iien ko ej tok ñan ṃweo im erro ej trouble bwe eḷap eo jema ejjab kōṇaan bwe en kobaḷọk ippān ri Kristian ro jema. Im ijeḷā ke mama ejeḷā, ijeḷā ke Irooj ej iọkwe im ijeḷā ke mour ippān Irooj ej āinwōt. Im kaṃṃoolol Irooj kōn mour eo. Ijaje ta eo ilju, ijaje ta eo an Irooj plan kōn mour eo. Ak ij mour ilo rainin im kōṃṃane āinwōt an Jetōb tōl eō. Kōṇaan eo an Irooj eñin ij kōṃṃani ilo wāween kein ij kōṃṃani. Ij tōmak im kōjatdikdik ke inij maroñ in juon waanjoñak ñan rein im elōñ kajjitōk ko ilo būrueir ak elōñ men ko rej jab bwe rekaki. Ij ba ke iar bar āinwōt kwe, etal lukkuun etal rej bōk mour eo. Ak eḷak ko rej bōk, kwōj jab ba ijjab, jej jab bōk, ekar kaamijak, ijjab kaamijak. Mour eo ij jej kab bōk. Aenōṃṃan eo. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol Irooj kōn mour eo. Mour eo aṃ rainin, even mour eo ṃoktaḷọk ej bar kaun ippān Anij. Eñin bwebwenato eo aṃ ñan aolep ro me rej kiiō rej im kōṇaan jeḷā. Im ejjab juon men eñin jej aikuj ijo kake. Elōñ rej doji, kaṃṃoolol Anij bwe kwō lukkuun peḷḷọk ñan Anij im iien in program in ad ilo ālikin raelep in rainin. Ekar jab pidodo ñan eok, āinwōt aṃ kwaḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij bwe still Anij ekar pād wōt ippem jān eo kwaar jino ḷebar etok laḷ in ñan kiiō me kwō pād ilo side eo an. Men eo eṃṃan in Anij in, ear jejjet roñjake kōn aolep iien ñe jej roñjake kōn aolep testimony kake, ej juon encouragement ñan eklejia. Barāinwōt mour in aṃ, āinwōt aṃ kaalikkare ilo jota, ālikin raelep in rainin, kōn aolep rein me rej kobatok im roñjake, alwōj interview in aṃ ilo ālikin raelep in rainin. Ikōṇaan koba wōj ilo naan in rōjañ ko āliktata aṃ ñan aolep ro me rej kajjitōkin mour ñan Irooj. Āinwōt ami reitok im loe kobaḷọk ilo naan kein an Angie kōn ṃool in ke ejjab juon men eo me jej pretend e. Ej juon men eo eṃool. Anij ej kōṃṃan oktak ilo mour an armej ro rej ṃōṇōṇō in leḷọk er. Bwe Anij en kōjerbal er. Ñe ear kōṃṃane ñan Angie ke emaroñ bar kōṃṃane ñan kwe. Ñan kwe jar, brother ak sister, jabdewōt ijo kwōj pād ie. Im kwōj roñjake video in, minit kein āliktata, enaaj juon men eṃōj eḷaññe ke, kōmij jab baj kōtḷọk jidik in eṃṃan ñan eok. Im jekdọọn ia eo kwōj pād ie, emaroñ lōñ eklejia kwōj pād ie. Ak ewōr kajjitōkin ko ilo būruōṃ, kwōjaje kwōpād ia. Kwōkōṇaan kwōjaje kwōnaaj kaeokḷọk ñe ia, barāinwōt kwōj jab jeḷā ñe kwōnaaj tōprak ilju. Ak āinwōt aṃ roñjake juon testimony rainin ij tōmak ke enaaj juon, āinwōt juon men in kōmaroñ kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im ḷōmṇak ko aṃ im kōtḷọk eok bwe kwōn maroñ in lo ke ñe Jisōs ear kōṃṃane ñan Angelina, emaroñ bar kōṃṃane ñan kwe. Im men eo eṃṃan in Jisōs in ejjab kalijekḷọk. Ej iọkwe aolep armej. Im kiiō me ej ippān aolep armej. Jekdọọn jete ṃail kwōj toḷọk ijeṇe ak ej pād wōt im iọkwe. Āinwōt kar Angie āinwōt ear kar roñjake. Bwebwenato in mour in an. Rainin āinwōt ear kwaḷọk. Ej juon ri-ṃōdded kiiō me ej bōk kuṇaan ilo jerbal an Anij, ej iọkwe Irooj. Elōñ men ko reṃṃan rej waḷọk ilo mour in an. Āinwōt kobaḷọk ippān ro jet ilo eklejia in barāinwōt rej lo oktak ilo mour ko aer. Ikōṇaan bwe minit in āliktata ikōṇaan kōṃṃane juon jar ñan jabdewōt ro me rekar roñjake testimony kab interview in an Angelina. Im kwōj jañin ukōt mour eo aṃ ñan Irooj. Ikōṇaan bwe kwōn tōmak ijo kwōj pād ie ke Irooj ej yokwe eok im ej care kōn kwe. Ejeḷā ia ṇe mour ṇe aṃ epād ie, ejeḷā kajjien aṃ history in mour ṇe aṃ, ejeḷā metak ko aṃ, ejeḷā kōjatdikdik ko aṃ, ejeḷā men otemjej kōn kwe, eḷapḷọk jān aṃ adeañ meḷọkun meḷeḷe kōn kōj make. Eḷaññe kwe in kwaar tune in im roñjake, ikōṇaan bwe kwōn jar wōt jar kein me rekadu im leḷọk mour aṃ ñan Irooj. Kwōj ke tōmak Irooj ke ekar mej kōn eok, jerkakpeje, bwe en bōktok juon mour ekāāl ñan mour eo aṃ. Eḷaññe kwōj tōmak men in, kwōkōṇaan kōṃṃan oktak rainin, bwe rainin eṃṃan. Baibōḷ ej ba lo kiiō iien eṃṃan im rainin ej raan in lọmọọr. Kwōj im jar ijo kwōj pād ie. Irooj Jisōs, ña ij juon ri-jerọwiwi. Ij itok ñan eok im kōtḷọk mour eo aō ñan eok. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō kōn aolep likjab ko aō. Kwōn bōk eō Irooj. Bwe ña inaaj ṃōṇōṇō. Kōjerbal eō. Kōmaroñ eō. Bwe ña in mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Ij tōmak bwe kwaar mej kōn eō im mej kōn jerọwiwi ko aō. Jān rainin im wōnṃaanḷọk ij lewōj mour eo aō. Bwe ña inaaj koṃṃool eok. Jar eḷaññe kwaar anōk naan in jar kein, kōmij tōmak ke ededeḷọk aṃ bōk Irooj bwe en aṃ Irooj im ri-lọmọọr. Im ij tōmak ke kwaar roñjake jet testimony ko reṃṃan im renaaj jipañ eok ilo aṃ mour im jerbal ñan Irooj. Ijeḷā ke ñe kwaar anōk naan in jar kein im kwōj juon ri-Kristian eo tōmak, pukot juon jikin jar. Juon jikin jar eo me kwōmaroñ in rūttoḷọk, ewōr katakin, ewōr jipañ kōn naan in Anij, ewōr rōjañ jān aolep ri-Kristian ro ie. Juon eklejia eṃṃan im kwōjeḷā ke kwōmaroñ in rūttoḷọk ilo mour in jetōb. Ña Anij en kōjeraaṃṃan aolep, kaṃṃoolol Angie, kōn juon interview eṃṃan, koṃṃool kōn aṃ kar share bar juon alen Angie, ñan mejān laḷ in, armej rein me rej tune in im roñjake program in, kōn interview in aṃ. Ij tōmak ke Anij en kōjerbal video kab interview in aṃ ñan laḷ in im kōjerbal āinwōt juon tool in jerbal ñan e. Bwe kōṇaan in kakapilōk ko, rōjañ doon, yokwe doon, im baba. Ukōt mour ṇe aṃ ñan Jisōs bwe ej yokwe eok. Kwōn jab tōl e. Im naan ko ikōṇaan ba e. Koṃṃool baba. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar kobatok im roñjake. Eñin ej ainikien Angie John, eo me juon iaan ri-ṃōttan ro ilo Hilo Marshallese Full Gospel Church. Kōm kōṇaan likūt aolepen naan kein im kōjeraaṃṃan koṃ aolep. Barāinwōt ñan aolep ro ri-tōmak ro ṃōttadeañ, āinwōt aṃ roñjake, jab give up. Kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Irooj ilo raan kein āliktata. Jab bōjrak aṃ kwaḷọk kōn Jisōs ñan tōre eo enaaj jepḷaaktok. Meñe jepād ilo lockdown tōre, jej pād wōt ilo kapijuknen im jej jab maroñ in koba ilo building ko, jab meḷọkḷọk bwe building ko rej jab eklejia. Kōjeañ eo, kōjeañ ej eklejia. Im eklejia eo reban kune kōjeañ in me kōjeañ tempeḷ an Anij, kōjeañ ej share nuuj eo eṃṃan ñan laḷ in im ej juon opportunity eḷaññe jaar kajjitōk iien ta eo eṃṃantata, eñin iien eo eṃṃantata. Bwe kwōnaaj ippān Angie, kwōmaroñ in follow e im lo ilo page eo an ilo Facebook. Roñjake testimony eo an barāinwōt naan in jipañ ko ear kwaḷọk ilo video eo an. Follow kōm. Im pukot kōm, kōm pād ilo website eo am ej Hilo Marshallese Full Gospel Church. Kwōmaroñ lo elōñ katak ko ijo barāinwōt ñan jipañ eok ilo mour in jetōb. Im barāinwōt kwōmaroñ lo kōm ilo Facebook im YouTube. Eñin ijoko kōmij pād ie. Im ñe kwōkōṇaan message tok kōm, eṃōkajtata ñe kwōj jouj im lale, barkein kwōle, epād ilo Messenger, barāinwōt ilo Facebook. Etok am naan in jipañ eok, ñe kwōj aikuj jipañ ilo mour in jetōb. Kōm maroñ jipañ eok, jekdọọn ia eo kwōj pād ie. Im jejeḷā ke Anij eo ear pojak in jipañ eok ilo aṃ mour im jerbal. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, kōjeraaṃṃan Angie, kōjeraaṃṃan eklejia in, kōjeraaṃṃan aolep eklejia ko ṃōttan, ro rej ṃōttan eklejia in ilo barkein kwōle Marshallese Full Gospel Church. Anij en pād wōj ilo ālikin raelep in. Koṃ kanooj in eṃṃool.